Phi ïeng marwei te Bah Ardent, nga isynei ïa phi. Parnang mynta ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ai ka jingkmen, ban ai ka jingshngaiñ, ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, da kata ka mynsiem kaba sngewkhia, ha ka jingïashem ka jingïakynduh jong nga bad i Bah Ardent, i ba nga la ïathuh la bun tylli ki snem. Dei u snem 2020, 2021, ngan ïaid ïa kane kawei ka lynti kum u nonghikai ban saiñdur ïa ki khun samla jong ngi. Bad nga sngewkmen kren ïa ka jingshisha. Bad dei ha kine ki snem ar snem ba la dep, ong Bah Ardent, mynta ka kynti ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang. Nga sngewsot ban isynei ïa phi ba phi ïeng phi leit kum uto u briew ha ri khlaw ban pyrta ïa ka jingshisha. Phi ïeit ïa ka jaitbynriew, hynrei kaei kaba jia ïa ka jaitbynriew? Phi ïeng marwei te Bah Ardent, nga isynei ïa phi. Parnang mynta ngan ai ïa phi ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ai ka jingkmen, ban ai ka jingshngaiñ, ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga sngewkmen ban ïohi ïa phi ki paidbah, kum ka party ngim don ka rupa ka ksiar ban ai. Hynrei ka jingwan ka jong phi, nga ong ïa phi, ka long ka jingnoh synñiang ka jong phi sha ka party ka jong ngi, ka jingnoh synñiang ka jong phi sha ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei ne ym dei, paidbah? Khublei shibun ko ki paidbah ïa kane ka mynsiem ka jingsngewkhia kaba phi don ïa ki khun bad ki ksiew ka jong phi. Kaba ngi kum ka party, haba ngi mih sha khmat, ngi ïeng ha ki katto katne ki nongrim ban pynim pat, ban pynphap pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ym lah da ka bor ka jong ngi. Hynrei kiba nga kwah ban pynshai sha phi ki paidbah, lyngkot lyngkot, kiba long kum ki mawkhrum jong ka jingim jong nga jong phi, ka ri ka jaitbynriew. Ka mat kaba nyngkong, haba phai sha ka pule puthi, ngan shu ban tang katto katne. Kaei kaba jia ïa ka ri ka jong ngi? Ka ri kaba ju phong nam, ka jylla jong ngi kaba la bynrap nam ha ka pule puthi. Mynta shu samsat bad shu sdei, ka don sha trai duh. Ka jylla Bihar ka khamtam ban ïa ka jylla Meghalaya. Mynshuwa ki wan ki briew na sawdong, ki khun samla kiba wan, ki khynnah kiba wan ban pule, ban wad ïa ka jingstad na ki skul, na ki college, na ki university kiba don ha kane ka sor bah, bad na ki katto katne ki jaka pule kiba don ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei haba phai sha ka jingshisha, i sangsot ïa ka jinglong jingman. Bad nga rung ïa phi, la dang dei lei na ka daw jong ki riew shimet kiba seng ïa ki skul bad ki skul jong ki kynhun balang bad ki jait niam bapher bapher. Dei na ka daw haba ngi phai sha ka jinglong jingman ha ka liang ka pule puthi, i sangsot. Don ki kmie ki kpa kiba ong, a babu, kwah kein babu ban ai ban pule mo sha ki jaka kiba ki skul ki kham bha, kum shapoh trai ha Umsning, ha Nongpoh, lane wat sha Shillong ruh. Hynrei nleh kumno babu? Ngi kiba duk, o, ki don ki skul kiba kham tad ka dor. Hynrei ka bai kali ka dam palat babu. Ym lah. Don khun saw ngut babu, ngi lah ban phah tang ar ngut. Kine kiba heh bapli ngi hap ban ong ïa ki sangeh noh shuwa.